Chuwo cha Muhubiri, Maoro ganamba vivi, "Ni h'ani ariye here mut'u mwenye hekima? Ni h'ani amanyaye mana ya kila kit'u? Hekima inang'aza uso wa mut'u na kumuusira ukali." Mimi ninamba vivi, gwira amuri ya muthawali, kwa kukala uwe walaha kwa Mulungu kukala undahenda vizho. Usihende haraka ya kuuka mbere za muthawali, na usipange kuhenda mai, mana muthawali anahenda here ahendzazho. Neno ra muthawali rina nguvu. Ni h'ani adimaye kumupinga akamuza, "Unahendadze?" Agwiraye malagizo k'andaadhibiwa bule, na mut'u mwenye hekima anamanya wakathi wa kuhenda ut'u. Kila kit'u kina wakathiwe na ngiraye, idzaho mudamu anapata mashaka mabomu. K'amanya ni kit'u chani kindichomupata mbereni, mana k'ahana mut'u adimaye kumumanyisa gandigohendeka macheroni. K'akuna mut'u adimaye kuzulia rohoye isambole. K'akuna mut'u ariye na wadimi dzulu za siku ya kufa. Wakathi wa viha vizho k'akuna kuchimbira, na ui k'audima kumwakola mut'u mui. Naaza zhomu dzulu za gosi gahendekago haha ts'ini ya dzuwa, na nikiona kukala kuna wakathi mudamu nikumukelesira mwandziwe na kumutesa. Kisha nidzaona at'u ai makizikwat'o, at'u mario were madzazowera kwangira na kumbola hat'u haeri na kulikwa kahi za mudzi uwo marimohenda uthiriri. Gago nago k'agana mana yoyosi. Uwi usihoadhibiwa haraka, mioyo ya anadamu nikulenga kuhenda mai. Enye dambi manahenda mai k'ana gana, na manaenderera kuishi. Ela mimi ninamanya kukala ni baha at'u mamwagohao Mulungu. At'u ai k'amandafanikiwa bule, maisha gao gandakala mafuti here kivurivuri, kwa kukala k'amamwagoha Mulungu. Kuna ut'u umwenga uriwo k'auna mana haha dhuniani, at'u adzo kuhenderwa here at'u ai mav̱iryazho kuhenderwa, na ai kuhenderwa here at'u adzo mav̱iryazho kuhenderwa. Ninaamba kukala gago nago k'agana mana yoyosi. Bai ninailika furaha, kwa kukala k'ahana kit'u kiricho kidzo kuriko kurya na kunwa na kudzifurahisha haha ts'ini ya dzuwa. Gago ndo mut'u adimago kuhenda kahi za kufurahia kaziye, wakathi wa maishage arigojaliwa ni Mulungu haha ts'ini ya dzuwa. Kila mara nirihodzimboza kwa kumala kumanya hekima na kuona gahendekago haha dhuniani, naona kukala mut'u anadima kukosa utsindzizi usiku na mutsana, ela k'andaelewa kazi ya Mulungu ihendekayo haha ts'ini ya dzuwa. Mut'u anadima kuhenda chadi sana, ela k'andaelewa. Hatha at'u alachu manadima kudzionya kukala manamanya, ela ujeri ni kwamba k'amamanya. Muryango wa 8.